What's up guys, kembali lagi dengan beta Papa Dilan. Di episode kali ini katong akan bahas tentang kuasa untuk bersaksi. Wih, keren e? Kuasa untuk bersaksi. Di Kisah Para Rasul 1 ayat 8, Tuhan bilang bagini, beta baca e, "Tetapi kamu akan menerima kuasa, kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksi-Ku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi." Nah, teman-teman, sebenarnya ayat tadi adalah salah satu ucapan terakhir dari Tuhan Yesus sebelum Tuhan Yesus naik ke surga. Dan sebenarnya juga ucapan tadi menginstruksikan katong, teman-teman, sebagai murid-murid-Nya untuk cerita tentang karya keselamatan ini ke orang-orang melalui karya penebusan-Nya. Seharusnya ini yang menjadi fokus pelayanan katong, teman-teman, untuk menceritakan tentang karya keselamatan di mana pun Tuhan tempatin katong, di gereja, di rumah, di sekolah, di keluarga, di lingkungan kerja, ataupun di mana pun Tuhan tempatin katong. Namun faktanya, waktu katong mau memulai perintah ini, kendala-kendala tu langsung datang, teman-teman. Alasannya tu bermacam-macam. Mungkin karna kurang pelatihan, kurang katong berbahasa, ataupun faktor keluarga, atau faktor-faktor lainnya. Nah, tapi kalo kotong baca tadi dari ayat tadi, Kisah Para Rasul 1 ayat 8, Tuhan bilang bagini, teman-teman, "Tetapi kamu akan menerima kuasa kalo Roh Kudus turun di atas kamu." Kuasa yang dimaksud di sini itu bukan hanya merujuk pada kemampuan atau keahlian katong, teman-teman. Tapi kuasa yang dimaksud dalam Kisah Para Rasul 1 ayat 8 ini menunjuk pada satu pribadi yang bekerja, yaitu Roh Kudus, teman-teman. Nah, di Alkitab, Rasul Paulus bilang bagini, teman-teman, kesanggupan katong itu adalah pekerjaan Allah dan bukan keahlian ataupun kemampuan katong, tapi Roh Kudus. Nah, kali ini beta mo sampaikan, ingatin lagi, yuk mari kotong bersama-sama bersandar lagi pada Tuhan waktu kotong mo carita tentang Yesus ke teman-teman katong. Bukan waktu kotong mo carita aja, tapi waktu kotong mo memulai hari-hari katong. Mari katong memulai pagi katong dengan doa, Roh Kudus tuntun katong hari ini. Shalom.